Hai lugurao, dini ang nisine YouTube ha bede video upload khlaima bokhe ang hamsi belep jang thinang. Nisi ani channel khe judi subscribe khlaiya khade duha ning subscribe khlai, like khlai. Odehe duha video start. Sgang thaoha YouTube ha thang, YouTube ha thangbani yaohon ha. Sorry, ang net on khlaiyakho, duha net on khlainang. YouTube ha thangbani yaohon ha. Plus, era plus ha dongma. Upload a video ha dongma. Okay. Lakha. Hai lugurao. Boni yaohon ha khe next ha khlaima. Next khlaibani yaohon ha era title repma. Era ha title ang YouTube ni khlaise video slamba bani ang YouTube sin repba. YOU, YouTube. Boni yaohon ha bakhla add description era ha, description ha full ri. Jahate malaini video jang bo search khlaikhe ning phaimani. Ora ha ning naji repma khrip repla phudu. Boni yaohon ha phaibuma uninstall donglama nangdu. Location ning rima chela rila, location jahate ang ridu. Location na apply disa. Repdada tick mark. Boni yaohon ha upload khlaima. Upload khlai dada jonma. Video upload jabakhe. Ani video upload jasaidu. Ela lugurao, ani video, sorry, ani channel khe subscribe khlaiyakho thikhala duha ning subscribe khlai. Odehe bell icon se khe dabai. Ole thikhala bo nisini khlaihi ang video hamsi hamsi slamhi labuma. Sgang thaoha nisi nuda ama khlaihi bell icon dabaima nang. Video upload jajakha. Video upload jablaikha, duha back khlaithara jamsi. Duha thangma Play Store. Play Store ha thangdada ning era search khlai YT Studio si, YT Studio. Ani sgang ha ning install dong, oban dara jang ili phaiba. Open khlai. Install khlaibani yaohon ha open, open khlaibani yaohon ha thang naiphalang bileba video khe ning haiba. Ebo video khe haiba ang. Thangdada kholom laiyaba ha saberma. Boni yaohon ha phin again kholom laiyaba ha. Ebo jinis khe sere thumbnail, thumbnail bile khe dingma. Thumbnail ang khe dingkha. Select. Boni yaohon ha add description ha ning. Boni yaohon ha nisi era description ha repsingla phudukho. Odehe nisi ebo unlisted jeba khe public khlaikhaise malai na thangma, malai numa. Boni yaohon ha nisi era tag ha repma nangdu. Tag ha de full gablaisin repla. Ang re YouTube channel, YOU tube, YouTube CHA channel, mane space ri, boni yaohon ha nisi lei karode comma chebor laphudu, asper laphudu, boni yaohon ha boni yaohon ha ebo ani channel ni bumu, ba nisini channel ni bumu khe era repphama nangdu. Channel bumu repha khalam lai search khlaiba bo mainang niya. Boni yaohon ha ebo najini category, jahate ang YouTube channel make, new YouTube channel, new create, CR double E, create, new create channel. Channel guli rep phalangma, gudi nini bu khe ri phalangma, boni yaohon ha save. Save khlaikha ning go malai na thangkha, malai nunang. Tei thikhala lugurao, bede nukha, bede ba, jajaokha, jajaokha thikhala like khlai, comment khlai, odehe ani channel khe subscribe khlai. Ar dubu ang gdain gdain video laphalangnangkho nisini khlaihi, jinde rajan jamrilakha.